أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بالمحامد كلها في كل وقت وحين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Aytma d istma, imnnayn-nneɣ, timnnayin-nneɣ iɛezzan, agdud n tbadut n tmaziɣt, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen. Isusm-iyi daɣ ad didun mmiggireɣ tiklit yaḍnin ɣ usays-ad nnun lli mi iga wassaɣ Tifawt n Wulawen. Tasdidt n ɣass-ad, ra gis nsawel f yan usentel bahra istawhemman, isawel fell-as ddin-nneɣ. Awal iẓil. Asentel-ad iga-t zzina, ddaɛara, lḥukm-nsen. Nmmatti ad nẓer igzzumen n tasdidt n ɣass-ad, naḍu-d bac ad nsawel s ttefṣil mɛa lli ɣ nra ad nsawel f usentel-ad. Ḍfurat-aneɣ. ضربتي، ربي فالناس يعفو. أنا وأنت غادي خصها تستر يا يونس. Tḥerm ɣ ccreɛ. Walakin, mɛa lasaf, medden ar as tteɛaṭan bezzaf ɣ lmujtamaɛ-nneɣ. Inna Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى i lmumen ad ur iskar wa ikan: ولا تقربوا الزنا. Manik as ra nḥareb zzina, manik as ra stt nḥareb? Aytma d istma, max lliɣ nsti asentel-ad bac ad fell-as nsawel? Nsti-t acku ddin-nneɣ isawel fell-as. Zzina d ddaɛara. Zzina, ma iga lmeɛna n zzina? Bnadem ar ittnukkul, argaz ar ittnukkul d temɣart, neɣ tamɣart ar ttnukkul d urgaz, bla lɛaqed ccerɛi. Ar dis ittmun is-d zun tamɣart-nnes, walakin ur tt tgi. Awa ɣay-a iga zzina. Ma gis inna Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, Lqur'an Lkarim, awal n Sidi Ṛebbi, inna Sidi Ṛebbi: ولا تقربوا الزنا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Ad ur tittim, ad ur tqerrbem. Fk-as ittisaɛ i zzina, hati iga, yaɛni lfaḥica, lfaḥica yaɛni lfiɛl lli ur ittiri ccreɛ, lfiɛl ixsern, lfiɛl lli ur a t ittiri ḥetta lxaṭer, إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Han aɣaras-nnes ur a isselkam, ur isselkam bla lxusran. Kul lfaḥica, iga-tt zzina, tga-tt ddaɛara, iga-tt lfiɛl n qawm Luṭ, kullu ɣayan iga lfaḥica. Ukan lfaḥica, ar tili s wawal, ar tili s lfiɛl. Ar tili s wawal, الفاحش من القول, awal ixsern. والفاحش من الفعل, ad tt-igan d zzina. إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Han Ṛebbi ad t-innan, Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, yucka-d dars yan ccab, inna-yas: يا رسول الله، ائذن لي في الزنا. Inna-yas: ائذن لي في الزنا. رسول الله صلى الله عليه وسلم illa netta d ṣṣaḥaba. Sfelden-as ukan ṣṣaḥaba, nekkren sers. Zeɛma ɣid lli tinis, inna-yasen Nnabi صلى الله عليه وسلم: Ajjat-t. Iɣra-yas, inna-yas: Ack-d. Inna-yas: أترضاه لأمك؟ Is terḍut s imma-k ad teg zzaniya? Inna-yas: Uhuy, يا رسول الله، بأبي أنت وأمي. Inna-yas: Han kullu medden ɣikan ad gan, ur a t ttṛḍun i id mma-tsen. Inna-yas: Is terḍit i yelli-k? Inna-yas: Uhuy, يا رسول الله، بأبي أنت وأمي. Inna-yas: Ur t rḍiɣ i yelli. Inna-yas: Wa kullu medden ur t rḍin i yessi-tsen. Is terḍit i weltma-k? Inna-yas: Uhuy, يا رسول الله, ur t rḍiɣ i weltma. Inna-yas: Han kullu medden ɣikan ad gan, ur t rḍin i, ukan ar as: Is terḍit i ɛemti-k, i xalti-k? Ar isawal, aylliɣ ikkes rreɣba-yan. Tayri-yan n zzina ikkes-tt ɣ lqelb-nnes. Tumma idɛa-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم, izri afus f idmaren-nnes: اللهم طهر قلبه وحصن فرجه. طهر قلبه وحصن فرجه. Lɛuquba n zzina ḥetta nettat ɣikelli nenna f قذف المحصنات. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Fa idan zzina, lɛuquba-nnes tcedda. Issen bnadem ma iskar. Ha ad fell-as ur iskittu ḥetta yan. Han zzina, lli gis inna Nnabi صلى الله عليه وسلم: "الزنا يذهب البهاء ويورث الفقر ويجلب غضب الرب". يذهب البهاء. البهاء, ma t-igan? Nnur. Han zzina ar ittekkes nnur-an, ar ittekkes. يذهب البهاء ويورث الفقر. Walli mn zeɣ rsan nnihaya, laxer nnes lfeqr. ويجلب غضب الرب. Han Ṛebbi ar fellas itteɣḍab. A nemmatti s المشهد التمثيلي, nuḍu-d s darun. ضفتها. Awa bismillah. Ɛzi, iwiɣ-ak ddaxel. Yan lkas, yan lkas a meskin. Wellah ar k-iɛjeb. Ara, wa tessiḥel tqiyyun nnek. Ḥetta atay beḥra t-neswa. Sew atay, الله يهديك, netta ka s ar tessfawt lxir nna. Ati inna-yak, ati ṛṛḍa n lwalidin ur gis igum imikk. Ahya, teẓrit talli mi neqqar ɣ disalu kan tekka tasukt? Ur tt-id yaɣ a meskin. Man tanna? Ur tt-fhimeɣ walu. Illis n uɛeṭṭar. Teffuɣ ɣir s ɣ yiḍ, nsi yak ɣ uzal. Illa teffuɣ a texdem f babas. Nekki sfeldeɣ mas yuḍen. Wellah ar k-inu fiɣ-k is, walakin zi tti tennit. Mani ɣ ra texdem? Zzman xtalli ki ra nexdem luqt-an ɣ yiḍ. Nɛel a wa Iblis. Iɣ akk teẓrit kra s wallen nnek, ster-t. Hati zun d ultma-k a tga. Ḍalb-at i Ṛebbi a fellas iɛfu. Han awd nettat ixeṣṣa a tester a Yunes. Nekki iɣama gigi ɣir babas igellin. Ur igi win taḍṣa, a gis ṭṭṣan midden. Wa si Muḥemmed, han ur d kiyi d nekki d ɣwan a ra iḥaseb afgan. Han Ṛebbi lli aɣ-ixelqen a isfawn ma illan ɣ wul nneɣ. Ar yadlli ttinin kraygat tixsi ttyagal s uḍar nnes. Ad a weddi fellawn iɛfu Ṛebbi. Ṭuzant, xta, iwiɣ-tt-in daɣ dark. Ad aɣ a weddi isameḥ Ṛebbi. Ad aɣ isameḥ Ṛebbi تبارك وتعالى. Awa bismillah. Sew atay. Bismillah. Nuḍa-d darun a aytma d istma lliɣ neẓra المشهد التمثيلي. Iga yan scénario yeɛni izil. Sin ccubban, yeɛni iga bnadem issen ma t-ilazmen ɣ teqder ula zi xelqen, wayyaḍ nnefs nnes tɣelb-t. Ukan ɣiklli nenna, aneyr a Ḥamid, s ṣṣaḥt, s yan imun d tefruxt bla lɛeqd ccerɛi, hati xtann a igan zzina. Yeɛni ixeṣṣa a yili lɛeqd. Iɣ ur illi lɛeqd, hati lɛalaqa-yan ur teṭṭif ssas. Ɣin finna aneyr a Ḥamid inna-s han ɣir yili 3 cchur, ur igi lḥal ɣikan, ur igi lḥal ɣikan. Hati, ثم النبي صلى الله عليه وسلم isawl s ccabab, inna-s: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Ar isawal s ccabab, inna-s wanna iẓḍarn a itahel, itahel. Ukan ma iga lmeɛna n iẓḍar? Hati ccabab nneɣ, a ten-ihdu Ṛebbi, ukan swa gan iferxan ula tiferxin, ar ak-itteqqel, inna-k, ar kiɣ isker tigemmi, isker lvilla, isker ṭṭumubil, isker. Bnadem, ar ɛicen midden imikk s imikk. Ar ddan ɣir lbit iɣ illa lxaṭer, walakin as iɣ nn illa ṣṣber. Iḥsen ka yan us, teḥsen tsaken iɣ illa lxaṭer. Imikk s imikk ukan ar kiɣ ilkem, ɣir lli ilkem, rad sul ilkem tigemmi, rad sul ilkem kraygat yan d rrezq nnes. Walakin a iskkus bnadem ar kiɣ dars llan 40 ɛam, la dars ma s isker zzman. Walakin ur a ɣir ittiri, ar ak-ittini ar kiɣ. Neɣ d han ifka Ṛebbi, inna-k ifka Ṛebbi ma d ttmuneɣ. Nnabi صلى الله عليه وسلم inna yasen, a ccabab: من استطاع, wanna iẓḍaṛen, الباءة, بمعنى الإنفاق، المعاشرة الجنسية، بمعنى a ig argaz n tgemmi, فليتزوج, asi tamɣart. A yasi tamɣart s ccṛeɛ n Ṛebbi. ومن لم يستطع, wanna ur iẓḍaṛen, فعليه بالصوم, bac lquwwa ljinsiya lli gis illan ad terreẓ. Maci ur inni nnabi صلى الله عليه وسلم: "من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فليتخذ له خليلة"، بمعنى a ikewwen lɛalaqa. Tebna ɣir f rreɣba, ur tebna f lmitaq lɣaliḍ. Han Sidi Ṛebbi inna ɣ lquṛan lkarim, inna gis: "ولا تقربوا الزنا إنه"، أي الزنا، "كان فاحشة وساء سبيلا". Ɣayad ixeṣṣa nit tarwa nneɣ, nṛebbu tarwa nneɣ f ɣikan, nṛebbu tiferxin nneɣ f ɣikan, acku ɣaylli d yuckan beṛṛa, ixeṣṣa ɣaylli d yuckan beṛṛa a gis nawi ɣaylli ifulkin, ɣaylli izilen. Amma ɣaylli ur ifulkin, sawa lɛalaqat lijtimaɛiya ula lɛalaqat lusariya, tebnan f baɛḍ lumur lli nxalafen ddin nneɣ, nxalafen lɛwayed, nxalafen laxlaq, ɣayan ur aɣ igi ula nga yas. Acku mad d ittawi? Ittawi ɣir ɣaylli ixecnen, ɣiklli s inna nnabi صلى الله عليه وسلم: "ما فشت الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشت فيهم الأوجاع التي لم تكن فيمن قبلهم". Ma igan lmeɛna n lḥadit ad n nnabi صلى الله عليه وسلم? Ra sers nefhem, walakin men beɛd a nẓeṛ nit ayt tmazirt nneɣ, ukan naḍu d s darun, ḍfuṛat aneɣ. Bennesba i zzina, yeɛni d ddaɛara, tga yan lmuḍuɛ bahra istawhemman. Tga kra n yat, ana riɣ ad nefreḍ isker kra n yat, ukan tewqeɛ ɣ zzina. Iɣ tga zzina, ukan lmumarasa n ddaɛara, luqt lli skern lmihna, ɣayan ddaɛara. Tentacer, tuɣul tga ɛadi, xuṣuṣan yeɛni zzina wa kadalik ddaɛara. Bennesba i mellif teggut ɣayad ɣ lmujtamaɛ nneɣ, hiya bnadem ur itabɛa aɣaras n ddin s ɣemklli tga. Llant ɛabra ttarix, maci helli llant ɣila, hati llant منذ القدم. Zzina teggut bezzaf ɣ lmujtamaɛ nneɣ, xuṣuṣan lmutazawwijin. Tlaḥeḍ bezzaf irgazen itahelnin ttefsaden bezzaf, ula timɣarin ttefsadent bezzaf. بشر الزاني بخراب بيته ولو بعد حين. Tḥeṛm ɣ ccṛeɛ, walakin مع الأسف medden ar as ttɛaṭan bezzaf ɣ lmujtamaɛ nneɣ. دائما كيكون محرم شرعا وحتى قانونا. Tannit ayt tmazirt nneɣ d ist tmazirt, aytma nneɣ ɛezzan. Nufa nn gis tugett n tɣawsiwin lli dullan is ayt tmazirt nneɣ ssen lfeṛq ger zzina d ddaɛara. Lbaɛḍ n medden nnan, weddi, han medden ssen, walakin ar ttnawal taɣawsa ad, nekkni ur nenni medden kullu swan. Lakin lli bedda ttiniɣ, ixeṣṣa ad ur ntɛemmam. Ttaɛmim ur illi. Llan medden lli kṣuḍnin Ṛebbi سبحانه وتعالى, nettni a igan laṣl. Willi ffuɣnin aɣaras ixeṣṣa ad ssen han Sidi Ṛebbi iḍuf ten. Ister ten i wiyya nsen, yak, ɣiklli s inna yeɛni illa, zzina lbaɛḍ n twal tga lxiyana zzawjiya. Yeɛni dar irgazen ula dar temɣarin, illa ɣikan. Walakin laṣl dar imuslem, dar imumen, dar bnadem iṭṭafen lɛaql nnes, ur yemken ad iḍeṛ ɣ zzina. Laṣl iga t, han medden hati tella gitsen tekṣṣaḍ n Ṛebbi. Willi ffuɣnin aɣaras, illa darsen lmal neɣd illa darsen, han kullu ɣayan ad ssen, rad d yack yan wass lli rad bidden lgeddam n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Iɣ ten ister Ṛebbi سبحانه وتعالى ɣ ddunit, ixeṣṣa ad d aḍun. Ixeṣṣa ad d aḍun. Tis snat lmasayel, lqaḍiya lliɣ sawlen f ddaɛara. Ddaɛara s tgan tamɣart lli izzenzan. Illa ɣ lɛahd, ɣ ljahiliya, han Ṛebbi isawl f tɣawsa yad, f usentel ad lliɣ inna سبحانه وتعالى: "ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء". إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Laya-ad ar ttṣuwwar, ar aɣ takka ṣṣura yusen f lḥala lli illan ɣ ljahiliya. Ljahiliya, kkan-tt-inn willi meqqurnin n ayt ljahiliya, ar darsen ttilint twayya, akud lli ɣ illa rriqq. Iga nniḍam ijtimaɛi. Ar d ttasin tiferxin-ann, ar asent skaren lbuyut, bac ar fellasent keccmen irgazen, ar d ttawin netni lflus. ولا تكرهوا، had lxiṭab mami iga? Imumnen, acku lliɣ kecmen lislam, ar ten ittrebbu, bac ad tɣeyyer ssuluk. ولا تكرهوا فتياتكم، ur asen inni إماءكم، فتياتكم على البغاء، البغاء a t igan zzina بمقابل، لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، bac ad tawim lflus, عرض الحياة الدنيا، lɛaraḍ ma t igan? Lmal. ومن يكرههن، wanna fellasent ibezzezen ɣikann, acku gant الإماء، isɣi fellasent ɣikann, فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. لهن، ar asent ittɣfar Sidi Rebbi xtinn, acku ur ṭṭafent, ɣakudann ur darsent telli lḥurriya, gant zun kan lbhayem, ar sersent skaren ɣaylli ran. ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Ɣakudann ɣ ljahiliya. Inna Sidi Rebbi سبحانه وتعالى i imumnen ad ur skaren ɣikann. Acku ɣakudann iga rriqq niḍam ijtimaɛi. Ɣilad ur sul illi, iḥerrem-t lqanun dduwali, imwafaq akk d ccariɛa lislamiya, acku ccariɛa lislamiya tra ad kullu tfukku ɣ rriqq, ad sul ur yili. Acku illa gis limtihan, illa gis liḥtiqar, lihana n bnadem lli igan afgan, ثم i temɣart. النبي صلى الله عليه وسلم seqsan-t nnas: "يا رسول الله، هل يزني المؤمن؟" قال: "نعم." قال: "هل يسرق؟" قال: "نعم." قال: "هل يكذب؟" قال: "لا." Walakin lmeɛna n wawal ma t igan? Lɛaqel ar ittṣuwwar is imken bnadem amumen ad iḍer ɣ zzina? Imken. Huwa nit idrus liman-nnes, tɣelb-t ccahwa-nnes, imken. Ixeṣṣa ad d yaḍu. Iɣ nit iḍer ɣ kra n ugḍi ixcen, ixeṣṣa ad ibedd gis, ad ur itters ɣilli ixcen. Ad d yaḍu s dar Sidi Rebbi سبحانه وتعالى، han Sidi Rebbi iga غفور رحيم، han Sidi Rebbi iga غفور رحيم. Walakin ad ur ittini han Rebbi iga غفور رحيم، iqqim-nn ɣinn. Uhuy, swa igan ɣ zzina wala ɣ ddaɛara. Ddaɛara as tt igan zzina بمقابل. Illa ma igan, ḥetta lli igan ttijara-nnes. Illa lbeɛḍ n medden, swa ar akk ttinin i temɣarin-ann lli igan العاملات الجنسية، ma igan العاملات الجنسية؟ Hadi ka yat tɣawsa lli igan lihana i temɣart, bac ad tezzenz ddat-nnes. Ddin-nneɣ ur iqbil ɣikann نهائيا. الحرة تأكل بثديها ولا تزني، ولا تزني أبدا، wala tezzenz lɛerḍ-nnes. Acku han Rebbi iḍuf-aneɣ kullu. Ḥetta bnadem iɣ d yiwi Rebbi iɣleḍ iḍer, ad ur ittini han huwa iḥella wala iḥlu, ɣaylli iḥermen iḥerm. Nḍalb Rebbi سبحانه وتعالى ad aɣ issak aɣaras ifulkin. Ad nmatti ɣila s aytma d istma, iseqsiten n ayt tmazirt-nneɣ. Naḍu-d s darun. الضروريات الخمس، يعني، da ira ad iḥfeḍ lislam هو حفظ العرض. ويعني، والزنا، يعني، من انتهاكات العرض. Bnadem ixeṣṣa ad d yurri s uɣaras n Rebbi, itbeɛ ddin s ɣemkelli iga, bac ad yaf ad itjenneb i mad ddaɛara d walli da ur iḥlin. Yeɛni, ixeṣṣa ad nẓar matta ḍḍuruf da ittajjan bac ad ltajaant, خصوصا النساء، s ddaɛara. Bac tamɣart ad teddu ad tefsed ḍedd urgaz-nnes wala argaz ifsed ḍedd temɣart-nnes. Zeɛma litem imeqqur, imeqqur dar Sidi Rebbi. Inna-k Rebbi تبارك وتعالى ɣ سورة التوبة: "الزانية والزاني فاجلدوهم 100 جلدة". Aseqsi-nu بالنسبة للعلماء، zzina, is gis ddarajat? Manik as ra nḥareb zzina? Manik as ra tt nḥareb? Matta ttewjih da s mumkin nwejjeh ccabab, yeɛni, nweɛɛa-t bac ad ineqqes seg ḍḍahira n ddaɛara d zzina? Aseqsi wiss sin iga-t: ma igan nataij n zzina? Hiya nuḍa-d s darun a aytma d istma, ukzu ma d iqran. Nsfeld i iseqsiten n tmazirt-nneɣ. Illa ma iseqsan manik s ra nrebbu tarwa-nneɣ, neɣ d manik ccuruṭ bac ad ifel bnadem aɣaras-ad, ifel-t akk. Ttarbiya. Ad nrebbu ɣ tarwa-nneɣ, ccabab-nneɣ, lmujtamaɛ-nneɣ, lxuf n Sidi Rebbi سبحانه وتعالى. Bnadem iɣ gis illa lxuf n Sidi Rebbi, yessen Sidi Rebbi is t-iḍuf. Aya, tis snat, ad nrebbu tarwa-nneɣ bac ad ḥafḍen f ṣṣeḥḥa-nsen. Han aɣaras-a ar itawi lamraḍ. Bnadem ikf ttisaɛ. Ay issen han Rebbi iḍuf. Is t-iḍuf. Ur fell-as izri walu. Ukan bnadem iɣid ar kiɣ gis illa lxuf-an, asan nititi. Illa ma iseqsan, zzina is iga darajat. Naɛam, zzina iga darajat. Illa zzina n wallen, illa zzina n iles, illa zzina n ifassen, illa zzina n iḍarren. Walakin ur igi zud ɣwalli igan zzina, bimeɛna المعاشرة الجنسية. Ɣayann a f inna Nnabi صلى الله عليه وسلم: العين تزني وزناها النظر، واليد تزني وزناها البطش، والرجل تزني وزناها السعي، والفرج يصدق ذلك ويكذبه. Ɣayann a f inna Sidi Rebbi سبحانه وتعالى i imumen: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Iɣ tẓriḍ kra, adr i wallen-nnek. لك النظرة الأولى وعليك الثانية. Baɛd n iseqsiten ar sawalen f lɛuquba, neɣ d nnatayij. Nnatayij n zzina, lmujtamaɛ-nneɣ, الأمراض الجنسية. Ɣikelli s lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: ما فشت الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها. Ar kiɣ ṣafi, ar kiɣ dar-sen tga gaɛ ɛadiya, lfaḥica, s tga d zzina, d fiɛl qawm Luṭ, ar kiɣ tga dar-sen ɛadiya, حتى يعلنوا بها إلا فشت، أي انتشرت. Agi, الأوجاع، الانتشار بمعنى a tenṣɣem. الأوجاع، الأمراض، timuḍan lli ur yelli llan ɣ willi zrinin. Hati ɣila dar-t ha الإيدز، ha السيدا، ili الإجهاض السري، lemṣayeb lli d issitin ntafa-n ɣ العدد، ɣ lemṣayeb, ka taru kra n tefruxt tluḥ-t-in ɣ terru n zzbel. Lkem tizi, ili ɣinn tluḥ, yeɛni, bnadem. Ntan ur fell-as illi ddenb, acku ntummal ɣ lqiṣṣa n temɣart lli d-yuckan dar Nnabi صلى الله عليه وسلم, tenna-yas: إن هذا الحمل من زنا. Yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم, baɛd ma tenna-yas walu, ur d-kengriɣ ar kiɣ fell-i tṭebbeqt lḥukm n Rebbi. Yenna-yas: إذا كان لنا عليك حق فلا حق لنا على ما في بطنك. Annaɣ wann ixeṣṣa ad d-iffeɣ s ddunit. Lliɣ d-iffeɣ, inna sir ddu ar kiɣ as tefkit tabbit, ar kiɣ izri ɛamayn. Lliɣ as ittiwi, inna ṣṣaḥaba ma ra t-iqabel. Wa han lmujtamaɛ lli iɣ gguten tarwa-ya d ɣilad, ma nra. إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. Aseqsi n Facebook, sin iseqsiten. Walli izwaren, ma igan ṛṛay n ddin ɣ العلاقات الرضائية? Ma igan العلاقات الرضائية? Lɛalaqa ger argaz d temɣart-nnes. Ma xarij, iɣ ur illi lɛaqd, ad iɣ ur igi. Iwa hiya ɣwanna kaymma igan, d ka argaz d temɣart kaymma igan, ur illi lɛaqd, iga zzina. Zzina bayn. Ma gis inna Sidi Rebbi: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Awal yan, yan ad t-igan. Awal n Rebbi: ولا تقربوا الزنا. العلاقات الرضائية, han is gant zzina. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Aw sin nikaḥ lmutɛa, is iga zzwaj neɣ d is iga zzna? Zzna a tga. Acku zzwaj ma t-igan, had ma t-igan. A iddu bnadem isiggel tafruxt, ad d-yacki yini, rad taheleɣ tafruxt, did-s smunɣ, dar baba n tefruxt, siggleɣ-tt. Bac ad did-s imun lḥayat-nnes kullut. Lɛaqel-nnes ɣer nna gis illan. Maci ad did-s ili yan ccher, neɣ d cehrayn, neɣ d aseggas, neɣ d sin iseggasen. Uhu. Ɣ lebdu, bḥal ara nara, ay ili ɣ lqelb-inu, d ul-inu, d lɛaqel-inu, d ul-nnes netta, d lqelb-nnes, d lɛaqel-nnes, is ran bedda ad nili ar kiɣ inna Rebbi yuda. Nḍaleb i Rebbi سبحانه وتعالى ad aɣ ihdu f uɣaras. Nḍaleb i Rebbi سبحانه وتعالى ay issired ɣ wulawen-nneɣ ɣaylli kullu yuxcen. Ad nḍaleb i Rebbi سبحانه وتعالى a n-iffi tufawt-nnes ɣ wuggens n lqulub-nneɣ, ad aɣ ismigger Rebbi ɣ ssaɛat ifulkin, asays-ad, ad t-ig Rebbi d asays n lxir, a kun tlkem tuḍfi-nnes ula tufawt-nnes. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.